Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. De Tiet, de löppt, dat warrt al bald wedder Wiehnachten. Ik frei mi, dat ji vörbikiekt. Jeff Bezos, de Chef von Amazon, de hett in Venedig heiraadt un glieks eerstmal de halve Stadt anmiedt. Wöör ollig wat los, heff ik höört. Bi de nächsten Hochtiet will he denn de annere Hälfscheed von Venedig anmieden. Wenn Geld keine Rull mehr speelt, denn kummt dor so wat bi rut. Hitzewell in Südeuropa, nachts nich ünner 30 Graad. Un de Sommer geiht jo nu eerst los. Dat brennt ok al överall düchtig. Un nu kaamt jo eerst de heiten Weken. Üm op Wiehnachten trüchtokamen, in Südeuropa töövt se dor nu al op. Endlich bloots noch 25 Graad. Wenn man Huustiere hett un in Urlaub will, denn mutt man sik je Lüüd söken, de in düsse Tiet sik üm de Tiere kümmert. Dat hett en Ehepoor ut Bad Kreuznach mit jüm ehr Landschildkröt nich maakt oder dat even vergeten. Un nu hebbt sik dor twei Naversfamilien so in de Plünnen kregen, dat de Polizei kamen müss, üm düssen Striet to slichten. Nich ganz licht, wenn jede Familie dorvon övertüügt is, tostännig to ween. Ik glööv, de Schildkröt, de wöör ok ganz goot alleen kloorkamen. Keine Sendung ahn unsen Marktschreier Trump. Netanjahu, de wöör nu al dat drüdde Mal to Besöök. Un nu hett he, so ganz bilöftig, bi ein Avendeten unsen Mister Präsidenten för den Friedensnobelpries vörslaan. Trump hett temlich överrascht daan, wiel he sik in letzte Tiet jo ok üm nix anneres as üm Frieden bemöht hett. Dat heff ik jo ja schon to Amtsantritt von Trump verspraken. He warrt den Friedensnobelpries bekamen, ok wenn em in Amerika opgrund von siene Amtsführung de Wind al langsam so'n beten in Gesicht weiht. Dat Big Beautiful Bill, also dat grote, schöne Gesetz, dat maakt de Rieken bloots noch rieker, un sien Verspreken, 3000 Migranten an Dag aftoschuven, dat klappt hinnen un vörn nich. Bummelig 1000 schafft he, un dat ok bloots, wiel siene Vasallen in Wildwest-Manier dor över de Felder rauschen doot, üm de utlännischen Aarnthölper aftogriepen. Nu sünd de Buern in Amerika bang, jüm ehr Aarnt intohalen. De Hülpslüüd, de loopt jüm weg oder warrt infungen un afführt. USA, dat Land mit alle Mööglichkeiten, oder so ähnlich. Wie wöör dat man noch? Wenn wi den einen Pappkopp nu verlaten doot, kaamt wi to den annern Pappkopp, Zar Wladimir Widumir, un de dubiosen Sülvstmoorde von hoochrangige Postendreger. Also, wenn di in Russland ein Ministeramt oder ein Vörstandsposten anbaden warrt, denn segg man lever af. Fraag man, of du nich ok Snee schüffeln in Sibirien kannst. Denn in den Moment, wo du düssen Job annimmst, stickt uns Putin al mal en poor Patronen in sien Revolver. Nu al wedder: Andrei Badalow, Manager bi Transneft, is entlaten worrn, un en poor Daag later störkt he op unerklärliche Wies ut'n Finster. Un Roman Starowoit, also de wöör ein Johr lang Verkehrsminister un hett einen Dag na siene Entlatung dootgeschaten in sien Auto legen. Wenn Putin sik in Wildwest-Manier jümmers eine Kerv in den Kolven ritzen deit, denn bruukt he nu langsam einen grötteren un längeren Kolven. Also so lang as sien Verhandlungsdisch, wöör ik vörslahn. Also dor, wo Olaf Scholz mal an seten hett. So, un nu warrt dat wedder Tiet för Helmut. De is nämlich ok al wedder op de Beinen. Helmut? Moin, ja, hier bün ik wedder, Helmut, hier. Kurt, mien Fründ, hett anropen, ik schall wedder Kirschen plücken, de sünd nu wedder riep, hett he seggt. Ik segg: Kurt, dat kannst du düt Johr sülvst maken, ik heff mi von letztes Johr noch kuum erhaalt. Dat keem so: Ik schull Kirschen plücken, dor in sien Obstwisch. Ik harr den Ammer ok al half vull, keem ne Kauh un hett de Ledder ümlopen. Ik heff noch jüst en dicken Twieg to faten kregen, üm mi fasttoholen. De Ammer mit de Kirschen leeg al daal. Ik kunn mi aver bloots 2 oder 3 Minuten fastholen. Also entweder hebbt mi de Kräfte verlaten oder de Swoorkraft hett mi so'n beten na ünnen trocken. 3 Meter. To'n Glück bün ik nich op de Ledder kracht oder op de Kauh. Dat eenzige, wat Kurt seggt hett: De schönen Kirschen. Un de Baum, de sitt ja ok noch half vull. Nu pack di hüüt Namiddag mal in't Bett, ik driev de Köh in de anner Wisch, denn büst du in Sicherheit. Nee, segg ik, Kurt, ne, dat kannst du düt Johr sülvst maken. De Kirschbaum, de is ok al en halven Meter grötter worrn. Dor warrt mi nu al swindelig. Du bruukst en utgebildten Kirschenplücker. Einen von de Kirschenplücker-Hoochschool ut den Olen Lannen. Ik maak dat düt Johr nich. Helmut, besten Dank. Nu weit ik ok, worüm du leiver Eerdbeern plückst. Uns letztes Thema, Sport, is egentlich ok rasch besnackt. Ut düütsche Sicht nich so veel los. Ik harr mi so geern wünscht, dat mien hier FC Bayern Clubweltmeister warrt, aver unglücklich an Paris scheitert, un de lütt Musiala, de hett sik böös verletzt. Ik harr mi ok so geern wünscht, dat de U19 Europameister warrt, aver in Halffinal an Spanien zerbraken. Un ik wünsch mi ok noch, dat de Fruuns Europameisterinnen warrt, aver dat wöör ok noch nich so richtig wat. Vör allen güstern gegen de Schwedinnen. An Sülvstbewusstsien kann't kuum legen hebben. Dorna harrn se sik veel vörnahmen, aver op'n Platz wöör von Sülvstbewusstsein kuum noch wat to sehn. Also mien Sülvstbewusstsein, dat seggt mi nu: Maak man leiver Sluss. Dat weer wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Ik frei mi, wenn ji wedder rinkiekt. Laat jo dat gaut gahn. Ik bün Jürgen Müller.